Dangu riki mata ba itinda bata patua mangarangu yangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pa ndedi ta dihanya na pulu nai Miri, mala nda ta mbayangu. Dou Miri Ala Ama, mapanamungu da walu mapaingu tu malangu. Milaru kinggama eti mu Miri, kanadu la rehi na yana mbuhangu manya ka la patingu rongu na pulu piaka li panaungu. Pada panamu urki danji punjala ma Miri. Ka lupangu ma piku la patingu rongu na pulu piaka li panaungu. La tamu na Mirima, Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulungu na padihanda la rehi na yana, wilingu ulangu kuasiatu, na pinyina na malundungu nduma na mbulu hala na na banjaru. Papahurungu la Pawutu 28 la mata 23 lupa la mata 31 na. Halakanu panina nyai Paulu: Angu, ndedi mata kai pinya na li rukuna na manangu na mapawilingu nai Ala na papuabaru yaka la banjaru hawiangu nda Yahudi, taka nyuda hida katundunya. La mata 28. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu, na dedi tau dangu na malundungu lai Karitu, payama na nyambu nda bana na tau pinu tana, dangu mbu ndàbana na padika na pinu tana yana. Jiaduyaka i Karitu na Miri makuahaya na awangu dangu na pinu tana yana. Huratu Matiu 28 la mata 18. Mbu ndàbana bana meti dangu na hadangu beli weli na lanjonga tau meti, na ngalangu papayamanya luri mapalangatakangu la mbu ndàbana na padika. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, talangana na luri tau harani ya nan duma wiki ana, taka na nyuna na waingiara tau harani jiaduya bana patakanya rukuna na pahanganji nai Ala, la kuli bata luri panamu dangu bata luri payamu la hamunda, rukuna nu nda duka. Nyuta tau harani hi papaaungu la pahakahinya na pahanganji nai Ala la tamu Miri Yehu Karitu. Namu pahikuna la pahanganji nai Ala nda ia ka ntumangu nya tau harani, taka lupangu bata patakanya la mbu ndàbana na tau papadika. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu, jiaya ia duka na palaku nai Umbu nang Paulu hininya la Roma. Jiaya ia nambu na waingiara tau harani la patakanya, la pahakahinya na hadangu belina i Miri Yehu Karitu. Beri tau pambada lunduna na waingiaranda jiaduyaka la pahabaru wini pulungu maluri. Na mahabarungu wini nda ia atal habarungu ana na la wanjiru manyaduna tana nggi pahabarunanya hina tumbu kambuaka. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu, na li manangu lupangu bata patakanya la mbu ndàbana banjaru nai Ala, wangu pingu pangadangu na mapawilingu nai Ala, kanadu na pulu nai Karitu ba li manjàkuya. Lupangu bata patakanya wangu manjàku, dangu bata pangitangu huri hada tauna na mamanjàku. Amin. Mara ntamai. Dou Miri Ala, panamu da walu paingu tu malangumu. Hala maya ka Miri la patingu rongu la piaka li panaungumu. Ya batu na matarua, pamambuhangu pawali etima la pakatakuya. Nggara bea na purungu na wena pulungu, utu urunda dari ma ka Miri na tu malangumu. La tamu na Mirima, i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Karitu, hupuna lai yana na pulungu na padihanda la rehi na yana. Àmbu maruamba du la like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yana, pangu mbuhanda bu na padaka, da tau na upawai lai Miri, da marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangka pandulangu la dalu bata buabaruya na pulungu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB GKI TV. Matawa kana papurunda wai mangulu, wai maringu wilingu lai Miri Yehu Karitu.